Ast Kaupāli, audāsi Kaupāli, šandēinan ast sēmenis 23. dēina. Be sta ast garrin. Kaupāli, en Kaupālin prawerru enmestun wainikkan, tēt mērgas gadāi. Tēr prawerru labban paprestun, ka sta zentli, kasse wainiks mazzi būtwei aūktais būlai pakabīnts, sta zentli, kāi ši mērga wīrst takkusi šin mettan. Stwen bēi butikai. Tēr as mēri, kāigi panzdau paprestun, kāi sta bēi swāise wainiks.